Ekwe kiiō iien interview ippān ad kōrā, roommate ro. Brother, maroñ ke ba jidik ḷe. Hello. Koṃṃool kōjak. Ḷadik tar. Koṃṃool kōjak, eta in Anjolok. Last name Anjolok. Ña ij kab tok jān. Ijo ña tok jān. Ij kab tok jān. Ña ij kab ruj tok jān, ijo ña ruj tok jān. Eta in Keji. Wow. Ilo tōre in ej kab emān awa kiiō. Hello. Kiiō ke ña ij kiiō relax. Ekwe, ekwe. Kwōj relax, kwe ke single? I'm not single. I'm not single. Next. Single but not real. Oh. Ekwe, ḷadik eo tok ña, ṇe tok ñan e, koṃ maroñ ke ba jidik ḷe. What's up? My name is Gino. Ḷadik in LA. Peace up. Peace up. Kwe ke single? Not really. Not really. Bar ba. Bar ba. Kwe ḷadik in ia? Bar ba ke in Lae. Lae? Kile kwōj Lae. Ṃool. Ṃool. A, iọkwe. A, iọkwe. Bar ba jidik. No, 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 no. Okay. Kiiō ke emān awa. Ij kab ruj tok jān room en aṃ barbecue. Ḷain Gino Anjolok. Nōṃba 24. Ḷadik in Epeten. Salo es Likiep. Ḷap tata kwōj ḷain. Ri kōṃro toḷa. Joḷtok lik. Joḷtok lik. Ewe ña. Ña. Ta. Kwe ke single? Kalale. Āinwōt kōrā, okay. Kōrā ñan kiki. Okay, man. All right, koṃṃool, koṃṃool. Man, kalale. Ekwe. Rọọl tok ñan likao eo ej iiō. Bar ña ba jidik. Ilo ta an tamtam men. Eṃṃan an jab men, eṃṃan. Pād jidik. Pād jidik, ilo ta an men. Ṃoktata iọkwe aolep. Eta in. Eḷaññe, eḷaññe. Juon ḷadik in Kuwajleen. Ri kōṃro toḷọk Epeten. Pije kōt likin āne bwe. Ña ij itok jān Oklahoma City. Ippān Kevin Durant im ḷōṃaan. Kar water boy, kabwin water boy. Iiō ilo tōre in ña ij jukjuk im ṃōṇōṇō ilo Seattle Tacoma. Ij kab ri ḷañ tok. Emān awa kiiō. Ej kab ṃōj a pijak. Jouj im jab post ilo Facebook. Kōjak wōt men kein ak bar juon alen. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ñan ro im rej jeḷā kōn Jisōs. Bōk Jisōs bwe en aṃ captain. Kōn āinwōt. Bye now.